Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk sira, iha biban lulik ida-ne'e, ita hakarak reflete hamutuk leitura sira ne'ebé mak Uma Kreda haraik mai ita, ita rona, ita hakarak medita, ou ita kontempla, iha festa solenidade 1 de Janeiro nian, 2021, festa tinan foun, katak ita selebra festa Santa Maria Maromak nia Inan. Iha loron ida dia 1 de Janeiro ne'e mós, ita selebra Dia Mundial da Paz. No iha mós intensoens lubuk ida ne'ebé mak ita selebra iha dia 1 de Janeiro ne'e. Maibé ita hakarak agradese ba Na'i Maromak, ba buat hotu Na'i Maromak haraik mai ita. Hori kalan, misa Te Deum ita hala'o tiha ona, ita realiza tiha ona. Dia 31 de dezembro, ita agradese ba grasa wa'in be wa'in Na'i Maromak haraik ba ita, haraik ba ita-nia família, haraik ba ita-nia rain. 31 de dezembro, liu tiha ona. Taka tiha ona odamatan 2020 nian, ita hakur tiha ona laloran tasi 2020 nian, agora ohin ita tama ona iha dia 1 de Janeiro 2021. Tinan foun ida mai tan ona, loron foun ida mai tan ona, fulan foun ida mai tan ona, ita hein katak moris foun ida mai tan ona. Todan sira, buat aat sira, buat nakukun sira, sentimentus, pensamentus negativus sira ne'ebé mak ita esperimenta tiha ona, ita koko tiha ona iha 2020, ita husik ona ba kotuk, katak kalan de 31 de dezembro 2020 ne'e lori tiha hotu ona ba tasi-kidun 2020 nian. Ita agora komesa navega fali. Ita sai fali ponte-kais foun ida. Ponte-kais ne'ebé mak hahú iha 1 de Janeiro tinan foun 2021 nian. Entaun, leituras tolu ne'ebé mak ita bele rona, reflete hamutuk iha loron 1 de Janeiro, festa Santa Maria Maromak nia Inan no ita-nian. Primeira leitura mai husi lia husi livru Númeru sira-nian. Ko'alia kona-ba, iha loron hirak ne'ebá, Na'i nia liafuan ba Moisés dehan: Hateten ba Arão ho nia oan sira: Imi sei fó bensaun ba Israel oan sira nune'e: Na'i fó bensaun ba ó, Na'i tau matan ba ó, Na'i hatudu nia oin mamar ba ó, hatudu nia laran luak ba ó, Na'i fila oin ba ó, fó dame ba ó. Nune'e sira sei halo Israel oan sira temi ha'u-nia naran, ha'u sei fó bensaun ba sira. Maluk sira, ita husu grasa ida-ne'e atu tinan foun 2021 lori tebes bensaun ba timoroan ida-idak, ba timoroan hotu-hotu, iha rai Timor no iha mundu tomak. I no mós lori bensaun ba Igreja Katólika Universál, ba umanidade universál, ba mundu tomak. Ida-ne'e mak ita-nia esperansa, katak ita hahú navega esperiénsias foun 2021 nian ne'e ho esperansa katak Na'i Maromak nia bensaun be ita simu iha festa Natál hada'et mai ita, atu ita moris foun tebes iha tinan foun ida-ne'e. Bazeia ba Salmu responsoriál dehan: Maromak hanoin ita, haraik bensaun mai ita. Keta ta'uk, keta dúvidas katak Na'i Maromak haraik bensaun mai ita. Ita-nia moris sempre nakonu ho bensaun, wainhira ita rekoñese bensaun ne'e. Ita sira-ne'e ema bensaun. Ita mai husi rai ne'ebé mak nakonu ho bensaun. Ita-nia rai Timor, Timor, terra da Santa Cruz. Ita-nia rai Timor, Timor, terra da Santa Maria. Ita-nia rai Timor, terra sagrada. Entaun, ita-nia rai Timor nakonu ho bensaun. Ita-nia família sira nakonu ho bensaun. Kada ema timoroan, ema ne'ebé mak nakonu ho bensaun. Pessoas benditas. Agradese ba, lori bensaun tinan foun nian ne'e hada'et ba malu, hanaruk ba ita-nia moris tomak. Segunda leitura, iha festa ida ohin Santa Maria Maromak nia Inan, lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Galásia. Dehan: Maun-alin sira, wainhira tempu to'o nia rohan, Maromak haruka nia Oan-Mane mai. Moris husi feto ida, moris tuir lei nia ukun, atu soi ema sira ne'ebé moris iha lei nia ukun. Ita sira ne'ebé mak moris tuir lei, ita sira ne'ebé mak kumpre lei, ita sira ne'ebé mak defende lei, ita sira ne'ebé mak respeitu lei, katak ita moris tuir Maromak nia ukun, katak ita hetan bensaun. Entaun, maluk sira, iha 2021 ne'e, ita buka atu kumpre lei, ita buka atu promove lei, ita buka atu defende lei, ita buka atu komprende katak lei ne'e buat di'ak ida tebes mai ita. Tanba iha segunda leitura ne'e dehan: Maromak haruka nia Oan-Mane mai, moris husi feto ida, moris tuir lei nia ukun, atu soi ema sira ne'ebé moris iha lei nia ukun. Ita sira ne'ebé mak moris iha lei nia ukun sei hetan maksoin ne'e. Nune'e mak ita bele sai oan hakiak. Tan imi nia oan loloos, Maromak haraik ba imi laran, Oan-Mane nia Espíritu. Espíritu ne'ebé mak hateten Abba katak Aman. Nune'e imi la'ós ona atan, maibé imi oan. Tan imi nu'udar oan loloos, imi hetan duni Maromak nia liman-rohan hodi nia tulun. Entaun, maun-alin sira, ita buka atu moris espiritualidade ne'e katak ita ne'e somos filhos de Deus. Ita ne'e Maromak nia oan. Se ita hakarak sai tebes Maromak nia oan, ita tenke kumpre lei sira ne'ebé mak Na'i Maromak fó mai ita atu kumpre. Iha ita-nia rai Timor dala barak buat ida kona-ba lei ne'e, nunggu ranga uitoan, sabraut uitoan. Ita husu grasa atu ita sai pessoas coerente, pessoas consistente, iha kumpre lei sira. Hanesan segunda leitura iha misa ida ohin nian, misa Santa Maria, Maromak nia Inan nian, haktuir mai ita. Iha Evanjellu mai husi São Lucas nian, haktuir: Iha tempu ne'ebá bibi-atan sira ba Belém, halai de'it, sira hetan duni Maria, José, kosok-oan, hatoba hela iha balada han fatin. Haree tiha bibi-atan sira hahú dehan sai buat ne'ebé anju sira hateten kona-ba kosok-oan ne'e. Ema hotu ne'ebé rona bibi-atan sira-ne'e hakfodak ho sira liafuan. Ita husu grasa atu Na'i Jesus nia moris iha rai Belém, atu Na'i Jesus nia Natál be ita selebra tinan-tinan ne'e, halo ita hakfodak. Hakfodak husi ita-nia baruk-teen. Hakfodak husi ita-nia bosok-teen. Hakfodak husi ita-nia manipula malu. Hakfodak husi ita-nia la kumpre lei. Ita-nia gostu ka ita-nia tendénsia no inklinasaun sira hakarak kontra lei. Lei sira be ita halo, ita kontra fila fali. Ita hein katak tinan foun ne'e fó mai ita espíritu ida katak ita hakfodak husi moris tuan nian, atu ita hatama an ba moris foun nian, selebra tebes moris iha Na'i Maromak. Ita buka no husu grasa atu ita hatene selebra moris iha Na'i Maromak. Liuliu selebra moris iha Jesus Kristu nia moris iha Belém. Maluk doben sira, hamutuk ho inan Santa Kreda Katólika, ne'ebé mak sempre sai inan libertadora mai ita, mai bá, ita kontinua navega iha tinan foun 2029 nian ne'e ho virtudes teolójika tolu: fé, esperansa no karidade. Sai nafatin pessoa da fé. Sai nafatin pessoa da esperança. Tanba Kristu mak konteúdu ita-nia esperansa ne'e. Sai nafatin pessoa de amor. Tanba Kristu mak amor ida be Na'i Maromak haraik mai ita. Maun-alin doben sira, ba imi hotu ha'u dezeja boas festas do Santo Natal e feliz de um ano novo. Ba família timoroan tomak, ba imi timoroan hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.